Phung kaham jotono no, nahadi tini ni vlog ang bawa bai dara na mano phunugwi start khai tongo, bawa khe chabai kha. Da Krishna sai tongo miyani dom biryani. Nang chakla bwswk khe tam thuma bwswk nani mokol bondo thaske phiyogwi maya ko. Mokol thaske phiyogwi maya ko. Baba, amaring bole. Mokol phiyok de. Chakla. Hala takhon si tanari tongkho. Nahani sab chai tong naidi. Sab dom biryani chai tong, hin sungdi. Chinogo sab dom biryani chai tong, hin sungla baba. Eh, dagsi mokol phiyok. Tam khai baba, tam khai. Thanda phunango dadu nono. Dadu no thanda phunangwi. Sini dukadi. Mui kuthung bo khanani bagwi ti haidi. Khana bondo hinkhe bora sai, biyang manai mui kuthung. Ko tani ano rwkha, baino ori rwkha. Masa phonnoi toktui. Tani alu khai bani. Mati kwla yo tui le. Ga dai yang. Busuk tongkho nono phunugwi rwano. Pisarjak bwla haini bagwi. Tei chai mankho tabuk bo kintu. Nangsora kwrwi kha ta. Sono lachijagwi tongo nahadi. Bo ano sao ta kaki nwng dom biryani buphuru swlamnai. Swlamkhe ano charwdi hinui bumai waisa salaimani khanawi. Tei abono thangwi ringwi twi haikhe borok eba khe chanai hinui abo se bo mai si chai paikha. Ama khe mai mui songnani se wngkha, tei boni bagwi ta tok songnai ta jotono biryani chalaikha, ang tongkho tei bitor sing tongo, bara bo wngkha kwbangma. Ang khe tabuk oro bisna rok thammugwi, ukor tebo khai aro gan thepai rwkha, ani sakla khe oro rokojak, tani abo aswk oro tolani ri rok joto thewi paibai kha, miyani ri susawi thepjak ya kha. Tak nok no thari paigano. Station phaikha, ayang gari battery solai lai tongo, gari battery kisa problem wngwi tongkha. Oh, tama no phini thangnai haimani a bajar khai tongo. Tomato alu rwi patla bwtwi khe tini songdi hinui saka tama. Tomato alu rwi songnai. Tei koi din no moitum blamani tei sai lab kwrwi kha. Kolom to haino haino haino. Ang mister sing nogo haikhe bo bai ang chai pailai chai. Babai da kisa samani manwi rok hator manwi hator subai kha subai. Filter rogo twi rok rwi twi rok khokbai. Ama kaisa khoro mai buk seremani siti rok ta off khai phaikha. Tumphla mankhe tumphla. Karan motor ni aswk tongma ma. Fan tola ni kisa phano norjagwi maya. Chakla bwswk nahani kha mai se bini pini. Anaro phainani bagwi ano mang naharwi tongo babu. Omago nanai babu nanai tumphla sukha. Kisa sukha no do. Ama khe mai se ungkho mui to songwi paikha. Uta mai ongkhe chasinai. Khuluk gra thokta. Siti toro kasom this wngwi tongo. Baba. Beyang thangkha e. Baba no twi rok tukur kwlangwi. Ang khe saklani ri chumno sui twi twi haikha tabuk no. Bini nana abono hai sinai sani bai hwnkhe, amo khe twi tuna thangkha, twi tugwi phai borok bondo office o thangnai. Ar babo aswk twi hai tabuk kulpi tai tukana. Chelop khai ridi pho. Hwnkhe kisa berai tongmani ta saklani twi. Tomok twi phaijak nogo rok tongma tongma khe phai borok twi rok tuburia kalai. Bese nang bo kam bai hai kha. Ta ama khwnai kha ang saklano muthui. Loge loge kisa thunai. Kolom twi. Sakla bwsano muthui pai je ang thumani ta si thuma bwsao ta kami tongo. 3:39. Thusoka dingoni mai misa mungkhulia. Ani baba tabo thujak ehe. Ang bo. Tei bwsao mister chwng bai rok phaikha waisa. Phai bo twi rok tugui akhani thangkha nano sochalia, ang akisa mokol phiui nai malai bo ready wngwi tongo. Bo ang tini stand o salai thani nangma tini ani vlog o sana. Ama ta ayang mai sai tongo I think. Nao. Video to edit khaijak tabuk repeat khaina tongkho. Repeat khai akarni abo khe ang bo. Mai chana thangsinai ta. Ri rok oro twi phai oro ri rwkha. Sakla bwswk tongkha thuma bwswk nahani bahai khe twi tongkha. Yang tailam rok soi ri rwbaikha thampi phainai se hinui. Ama khe oro achukjak baikha kose oro achukjak twi bwswk tania khe thungwi tongo. Hwnkhe tho ang tabuk mai sini agana a baja. Aro khe tomato alu rwi songmani mui. 5:12 tamwi tongo, tabuk se buma bwsa ongkhoro. Sakla bwsa kahai khe bono twi torok thani rwkha bini nana. Thani bini nana khe tabuk thangkha. Bo yang nahantinai. Hi, baba. Kala ni si. Bai khe nok phana nai to. Sadro sana jora rok ong hega hega. Oh. Sanja jora ni berai akoni phailaikha sono songna thangwi tabuk sakalano oro vlog thepai rwkha. Nai tongo. Tania khe ayang pori tongo. Ama bai bai bo ada achukjak. Tania khata philwi tongo. Dudh biscuit charigrana saklano, ang oro dudh biscuit nawi mix khai tongo. Saklano kho, bini nana najak, tuntun nana bo phaikha. Hingke thok chari gana bo okhijagwi tongkha, sanja jorani chaya khoba. Saklano chari bai, tabuk phataro rirkha, nana bo phaikha, kutung twi nana, kutung twi nana sa twi, ano rwdi, ang kisa bono twi, aswk gana. Hingke nokno ta ang miyani vlog o sakha je ang YouTube ni rang mankha, haiphano tang phir ang aswk shopping khailiya, rang no kisa kaisa kamo thepanai hinwi. Abono koi din pore sai mano, haiphano norok nukha na ang miyani vlog o dek phunugwi rwkha, hingke Korea painai hinwi tongmani Korea next time tiprasa YouTube ni rang mankhe paisiwanw hinwi tongo. Hingke haiphano dino bazar o thangkha, o dek painani thangmani dino bazar o thang phuru ang naiti kangnwi pai twi haikhe, abono tho nokno phunugano ar baino pala kangsa pai rwkha. Naiti ani tabuk ang je naiti chumui mani jotono ang common colour kaisa phano colour dalnwi kwrwi haini bagwi tang phira khe ang i colour pai twi haikhe. Agi rok mohai colour chumkha. Naiti rok bisi bo mohai colour rok chumphano kisa mwchango. Red colour, i colour naiti pai twi kha ar hani colour mar khe naithogo. Ang no mar khe naithokjak. Je moto hiya da ang, omo design belai naithokjak kha. Colour bo red colour, je phano nai tongpho ang red colour naithok pai tunai hinwi thangmani. Bini i colour baksa pai tokha, pita gwnangjak. Bahai wngkha ni red colour naithok na naithokya, joto comment khaisidi. Ang khe mo belai naithokjak kha, tamo bising tamo red. Ani bai tamo naithokjak sukha, sakla bwskango eng eng chirigwi tongo. Ar naiti pura kolok baraya. Moni bumul khe nahande chikon chikon ta pura naiti o nangto. Sijakya bumul misi misi jak. Tei kangsa khe mo bai ni choice. Tei kangsa mo bai choice khaijak ta. Kangnwi nanai ba red colour tong nanai tei kangsa bai bobo naman jano hinwi. Abono khe bai sao tei colour nadi hinwi. Tei colour nakha. Colour twi hai bai khe colour hamjak kha ta. Mane kwchak bo chajak kha haiphano ang tei kaisa colour tamo naman jano hinwi tongmani khe bai sao tamo nadi. Mo colour bai nung khatwano. Naithogo. Mo bo pita gwnang. Kangnwi no pai twi hai kha ta. Na naithok o colour. Ar bumul khai. Pura full body no mohai. Bumul kharap wngliya hai da. Na naithok kha, comment khe sadi do. Ar norok bobo naithokjak bo comment khe sadi. Ang khe kangnwi no thik wngkha. Kwchak ta ani favourite no. O totor na bo naithokjak ta khe mo hingkhe bai ni. Nadi hingkhe twi haikha kintu nogo phai naimani soi soi no mo bo naithok dara nogo phai chumui naimani mo bai bo khapikano kharap wngya. Ar tabuk aswk khe tungphla mungphla mwkhang rogo kunu phul miya totra ni kanui miya omo hai kwsa chai thang. Bai sa ta palazzo kangsa bwswk rok thangno painai hinwi hwnkhe ang. Ang bai baksa dino bazar o thangkha ba tho ang pai rwano ani rang bai hinwi. Mo khe ani choice mo rok hwnkhe aswk moila rok nangya nangkhe phano sijakya, bumul hwnkhe okora pura full rio no hai. Colour hwnkhe tamo hinwi sanai mo navy blue colour da hinwi sanai black khai oro wng tongo actually khe navy blue colour se. Aswk no dino bazar o thangkha mangsa pai thokha. Baino palazzo pai rwkha, naiti kangnwi paikha, dek paikha. Phai paikha. Mane mo simi chino tongsio ta YouTube ni rang mamani. Ang tabuk bai chaiber makha YouTube ni rang. Osoni swkang next month to osoni diba. Mane shopping khai makha mo jeno thanai bosoro khaima hai thanai bosoro October o dong khamo puila dige tongmani osa hingke September last e rang mankha hingke mar kheno thanai o ri paikha hingke taklai khe tei nijeni rang bai ri pailiya. Ani bwkra ani babu ani bwsai rwmani tongkhe o rang bai no painai hinwi. Taklai khe nijeni rang bai pailiya. Thanai o full ang YouTube ni rang bai sudu ri mang paikha thanai o sao. Ang taklai khe tei nijeni rang bai kunu phano pailiya. Sob kichu borok rang bai no paisinai. Hingke nok wansuk kana tamo dek kaisa naiti kangnwi palazzo kaisa paimani bai bai ni rang tei bank thang bai kha. Hingke no wansuk mano aswk da rang ma hinwi tongo tabo rang abo kaisa kamo thepanai. Abo tabuk bono thepana rok sai mano koi din pore. Babani bagwi songwi oko boi rwkha. Tei khoroksa tuntur nana thangwi phai koi nana sok bai kha. Sakla bai bini pikhe oro. Phiro se twi darani bagwi. Tani filter ni twi nai tongo. Ama khoro dal bora swnamwi tongo, mai songwi paikha pressure cooker o. Mai tani ano da. Tani mai chasinai kho dal bora swlama khe oro. Kutung kutung kwkham, ang kwkham si thokjago. Amui bo tongkho oro phornoi. Bai bai ama ang hor tei mai chaliya ni tongo. Oro debora mai songmani mai tongo. Horni ego data stamwi tong nadi. O muni sob tau tuya. Muni si tongo, ani babu muni si tongo. Mister Singh bo tak bo sok paya ko. Nahla. Sala thosok kahika bo tak tei mudui phaijak tong ta. Baba mudui phaya no. Mudui phaya. Ang khe to tak horo tei mai chaliya, hingke Mister Singh to aro no chanai stand o. Bai ama chai paikha, tani abo chai thunani se. Thang bai khe tani to kun chung thukha, bai bo thukha, ama thangmani balok kha. Sara dosta rogo tam khana, ta sara egarota se tam tongo hingke. Tini ni bagwi jotono hor kaham. Khana tei kisa kwtal video twi malailaiyano baba. Jotono tata hinsa baba. Tata. Tata, hinda.